Eh, disevi, jo, ce ben ch'a stan, no? Sì, ma sì. Biei ocjâi. Chei ocjâi gnûfs lì. Blu, blu Napoli, blu Napoli. Blu, ma giallo, sì. Blu, blu di Prussia. Che sono, sì. Biei, no? Ce ben ch'a stan. Une e mieze. Eh, le vecjaie, le vecjaie, no? E jo o eri di frut, oh, ce vecjaie lì. Eh, tu sês nassût prime, cuindi tu sês plui vecjo. Eh, jo, A proposit, a proposit di Ligabue. Cemût a proposit di Ligabue, ce? Che o stavin cjacarant di dut altri, tra cui tu che tu sês vecjo e lui che al à i ocjâi. Alore, lui nol pò, ma tu âtu di lâ che la dô. Ma Ma ce c'entre Ligabue? Eh, esat, ce c'entre, eh? Ah, ecola. E chi us volevi. Si visaiso, tancj agns indaûr, cuant che si erin cjatâts li di Artisio, che o erin trancuîi, che o vevin lis cjapadoriis, che o vin dite, parcè no fasìno il video de canzon I duri hanno due cuori? O vevin dit di fâ chestis robis, o vevin començât a fâ il video. Alore, si visais? Jo no mi visi, ma di sigûr jo e lui no vin dite nuie. Casomai tu. No, tu l'âs dite tu. Eco, jo no mi visi. Jo mi visi, par spiegâ, sì. Sì? Uh, par sfide. Eh, beh, beh, par spiegâ, ma po torne a fâlu. No, no, dai. Dai, ma se No, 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 no pues, no pues, no pues. No, parcè che o vevi tignût chel video lì, dopo, no sai, lu ai scancelât, pierdût. Eh, nol è plui. E bon, ma lì che si è scancelât, pierdût, nol è mai un mâl che al sedi un ben. Eh, in efiets, sì, sì, jo no mi visi, ma sa ce robe che tu varessis fat. Eh, vabbè. Ma dai, tornìn a cjacarâ dai siei ocjâi. Ma parcè no tornìno a fâlu? Dai, tornìn a fâlu. Ma ancje mo, ma, Ma dai, ma, cioè, Tornâ a fâlu. Ma sì. Metìn par assurt che si podès tornâ a fâ lis robis che o vevis fat dôs, trê stralate. No, po sês ancje tu. No mi visi, e comuncue... Tu eris tu. E cui cjante? Cui cjante? No vin un cjantadôr. Ma Ligabue comuncue. Ma ce, Ligabue, Ligabue, cuissà che lui, cui, come cjante. Cualchi cjosse, no? Jo, jo, cjanti jo. Su che sei? Cjanti jo. Ce sai, sarès dificil cjantâ, boh. Tu. Jo. Tu che tu cjantis Ligabue. Ma se tu nus fasis dôs balis cussì, disint che bisugne fâ lis robis par furlan, bisugne cjacarâ par furlan, scrivi par furlan, cjantâ par furlan, e cumò tu tu âs voie di fânus sorbî le tô vosate che a cjante Ligabue par talian. Cioè, tu vâs cuintri ducj i tiei principis. No, no, lasse stâ, dai. Tornìn a cjacarâ dai siei ocjâi, che al è miôr. Spiete, spiete, o ai l'idee. Si cumbine dut. Sin furlans, si cumbine, cumbine. Cumbine dut. Cumbine. Le traduzion. Mi met lì e le tradûs. Ah, eco. Ah, le traduzion in furlan. L'idee geniâl, le traduzion. Sì, sì. Za Ligabue, sì, sì, tradote, no? Tradote. Par furlan. Ah. Il personaç de canzon si clame Veleno. Veleno, brâf, jo ducj No, viôt, par furlan cemût tradusistu? Veleno? Eh, dai, sintìn cumò che tu... Tradûs, tradûs. Cioè, Tuessin? Tuessin? Tuessin, cjatade, Tuessin. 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 Ma no, ma Jo, jo Essing. Essing. Lui Essing e Essing ancje jo. Ma no, cuindi nô doi Essing. Dai, dai, par favôr. No, sin Tuessin. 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 A son sentencis, no? No. Sentencis trancuilis. Si fâs za, disin che no si rive a fâ lis canzons par furlan. Tu scugnis, si rive. Dai. Un cuart a lis dîs, e Tuessin al è sentât li di Artisio devant di une sgnape e di un cinisâr plen. Lu saludin mâl, forsit parcè che a san dut di lui, o almancul a san une lôr version. Une foto di femine i bruse di dentri le gjachete, claramenti de bande dal cûr. E la gjambe i dûl dal pês e dal frêt di un canon che cuissà cemût al è rivât a cjatâ. Non la timpene voe di prea di u parcè. A vul contà dome su so dolor, su se corse infin su di sé. Le cui calamorose sbagliate, e forse scelte perdute la vita, altre scelte che la a cui fa le finite. Le cui cascret blestemi sin tal cur, per i cons per se io sa fa. E tot a nol gambie ancje se e fâs star mâl. Però no al vai mai, se no l'è par vêr bessôl. I dûrs, a 'nd àn doi cûrs, cun chel bon, a mi un pôc di plui. I dûrs, a 'nd àn doi cûrs, cun chel guast, o tieni simpri un pôc di plui. Un pôc di plui. Un cuart a lis dôs e Tuessin al è sentât sul puint, sul flum, a viodi le pistole fondâ. Cumò il frêt al è pardabon, e passant dai vues, lu sint par fuarce dal cûr. Di cussì tant mont al è dome un puest li che al puedi tornâ, e i scjampe une stramaledizion. Al sta pensant che le sere dopo al darà un sgrugnon a un tipo che cheste sere al rideve di lui e si è fat sintî. Al darà puints di puarte, di cjamare sô, urlarà a la sô femine, al so amì di fâ plui planc, sul divan si impugnarà. E la gnot di cui la lamante, e la gnot di cui no la nuie, e la gnot par fuarce, volenti o nolenti. Al è cui che al piert une brute partide, però forse une fis e je restade, e magari al è ancjemò un zîr de ruede. Però a nol vai mai, se no l'è par vêr bessôl. I dûrs, a 'nd àn doi cûrs, cun chel bon, a mi un pôc di plui. I dûrs, a 'nd àn doi cûrs, cun chel guast, o tieni simpri un pôc di plui. Un pôc di plui. Viodût? Che o vegni a fâ furlan. Cui sì? Spiete, us ven un agagn. Alore, o stin za cjacarant, fasint jodi di jessi infervorîts, no? Dopo, e dopo jo fra un, doi, trê, o tachi cul... Tant lu tachis tu. Sì, esatamentri. No, spietìn. Sì, ma tu sâs che o ai rutât, eh, cuindi sì, salût. Salût. Sì, sì. Sì.